Laga laga ya, pasang pasang mai. Khe bo loge yo Losmi. Bes nero. Kita wo. Yo, nrao tini ro panda khemo le kman bo panda wo mkhe kmano tui ye. Chung tini ro January 5 tarikh 1 mas 2025 sal wo chini sara Tripura rajyo ni Bru Songrongma Bthouh ni ong ye chini kaiskau, mung kaiskau phai ou. Beng khe kaiskau ni loge wo rai pho no tong ou. Akhe chung ro wo charta ha, pasta haphaihmo, ekta haphaih phaimai ya, charta haphaih ni haphaih chudri tongpai ou. Khe chung bo tini main uddesho ma kthumlaimo khe, Bru Songrongma Chudri Bthouh buskang wo chung khuba chruh yag ba chruh khe ye sorkar bai porichoi maimo dei khe ye chung kaham khe samung tanglai ma, chini jati yo tre develop onglai ma, chung kau thangha lam thangha khe tonglai ma nor panda wo chung sara chini Bru Broi Bthouh ebong Bru Kormochari Bthouh, akhe Bru Songrongma Bthouh, Bru Chudri Bthouh chung thumlai ye keha chudri seminar khe. Acha, hing khe ro tini yo nang ni je kau salai thing yo, specially chung baithakha keha kau no bari khe khna ha, 3000 bai 5000 bai broi kau yag mi hing yagmo. Abo le mphuh ong mi, hing khe ma mtoi zaga wo mtoi chudri ya khe mtoi bthouh bai abo ma no sa, mang mi chung no sa sakhnari mai khe. Acha, thik ase, bo ang emne ro wo ni haphaih chudri no ang, tobe ang pho chini bo North District wo chung bodei ma khna ya, khna ya hing pho, Omorpur ni hing chung khna ou, bo khe North ni ya bo, acha South ni se. Tobe South ni hing pho chini North District wo jara tini chudri porishod phainai rao no bo chung chaita haphaih ni chudri rao no chung onurudh khe ruh ou, ekota babe ye rommo soihmo no sunglai ye, mchilai ye, sungsraolai ye, chini law ni unujayi chung samung tanglai nai hing joto no no chung phrung ye bujailai hoihlai ou. Are pho chini North District wo le bo 2000, 3000 ma rao hing ye chung le khna pho khna ya, ma pho ma khe ya. Hing khe bodei khe ong tongmo rao no le, jodi yo se ong tongmo rao mong khe taibu khna ou, ro speech wo. Jodi se bodei khe ong tongphimo ong khe abo mai ne, buskang wo bodei khe tre tang thou, mami khe broi ni life no nosto khe mdei, 3000 bai kaoh tham dei, 3000 le tini bazar thanng khe saha bai se bazar hahthi pai thanng ba. Abo dei khe bini life time wo thanngnai ma baoh ye, tre bodei khe ma tang thou, abo ni baoh ye nung kma jama kau kchaih nai. Radi bo bari kaham kau, nrao question rimo. Chini Bru Songrongma Chudri Bthouh wo chung 4640 register tui ye, 2004 wo chung, 24/11/2004 wo je chung jormo Chudri Bthouh ongmo ni bsing yo, chini Songrongma Chudri Bthouh le bodei ma le kroi. Himba Tripura rajyo wo sudu Songrongma ni Chudri Bthouh ya, maikhlumnai bthouh hing tong ou, asta ye Bru Chudri Bthouh hing, Bru society Chudri Bthouh hing organizing hing tongnai tong ou, khe bo ye chung pho bodei rao le saphai mai ya, kintu chini je ong tongnai rao no, Chudri Bthouh ni nang Chudri Bthouh ong tong ya khe, je bthouh ong tongnai bodei ma no le chung khna pho khna mai ya, nai pho nai mai ya chung le, bo no le chung le ninda jana ou. Prevention la nai, protirodh khe la nai. Abo no tui chung salai ha, kaham no ekta sara ong ha. To abo no obhijan chalao nai, abo ni birudde. Khe tre kha khe chini cyber crime system wo tong ou. Abo rao pho chung kaham khe salai ha, joto nchilai ha. Joto bkha mote khe chung jula le ye, chung abo ni birudde thanng nai hing hilai ha. Khe tre kha khe chini disaster management ni bisoi yo, abo ni bisoi pho chini semai goto bosor wo onek flood ong ye chini khoi koti ong ha, chini sara Tripura wo, abo rao chini Bru Songrongma ong ye bhalo bhumika la nai hing ye, buskang pha khe ong khe hing chung abo ni chung chole pai tong. Joto no. Abo se. Abo se structure no sare, chung abo pho. Hingkhe tre te abo loge loge chini Bru songrang tong khe, chini pradhan bhumika lama bai ye, chini kaskau tong, chini Bru songrang ni, hoite, proposal, kaskau, cover area, hingkhe chini rai tong. Hingkhe bro tei chini bibhinno chini je judicial system tinta tayar kau, abo tinta tayar ni sing yo chini last tayar khe chini kaskau porishod abo bichar bebostha khenai. Aro bikhe bikhe khena hing abo chung ro chai committee khanai, committee ni sing yo 11 12 jona committee tong, abo ni sing yo convener keha tongnai, hingkhe abo ni sing yo chini secretary keha tongnai, abo khe chung ekta bro chini somaj no kam khe chaloma bao ye, abo chung ekta siddhanto lalai ha. Hingkhe tre khe khe tang samo, je 3000 khe kau tma o hingmo khe, o chung asa khe o bo chini je bro je Songrongthok ni branch je tong, onumodito branch tong, sorkar onumodito branch tong, chini Chaudhary Porishod, abo Chaudhary Porishod rao, rao ni under o ya, hing rang chung no sao, jodi chini under o hing khe, abo ni sothik sothik jasai khe, abo no thik babe porichalona khe ma bao ye hing ye chung rang pho kabo, chini central tabo thai khe. Thank you.